Dèyaq yalvng í gvray mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we vnvm vchvngrì svng pà mvrà wv́nge. Dèyaq gø cúnshì we gvray mòngkà Galati lèga pungwà tut shvngøt ciq kèní røì nø gvray mòngkà tiqlvng cv̄nshìlv́m waí. Vzv̀ng namaq nø shvlá dv̀ng wani nàjìrnøng we dìnglùng svng mvcv̀nlv́m rvt kagǿí gèzv̀m bǿshà ma. Gvzv̀m kà welòng nø namaq svng ègo yv̀ngshà pè gvray yv́ng kèní nø mø̀í. But dvshi tiqhvncèí zidòng póngkøp svng but dvzá ròe. Rø bǿshà yv́ngø namaq nø shvlá dv̀ng wani nàjìrǿmshà we dønglùng svng mvtálv́m kagǿí gvzv̀m nàgámnønge ma a lòe. Rvcv́ngcèrì kv́mnøt tvrà dang cv́n dvdøngshì lòng svng nø vjér dàløt we nvng vbóng we dvzv́r Poloí mvme kvt shànshér lèkà taq shø̀n yà ngà. Galati vsvngrì nø dvzv́r Poloí shvngø nò we dvbù shv̀ngkà svng tayv́ng kèní vjér pv́ngshì bǿì we íe. Iwe Galatirì nø pvlàcè dang taqø kvlv́ng màshvla dø ngv̀nshà rí vgám bǿà nø døngman mòngkà kèní dvgá kaq vyuqá mì angmaq kvlàng we vjèr lòng làng bǿà. Namaq yadø dvgá tiqdang svng ècv̀n bǿshà lòng nø cáng bv̀nlì íe. Gvray nøt mø̀í a lòe. Yalòng nø pà nvng bónge ma wani but dvshi tiqhvncèí zidòng póngkup svng but dvzá rò we nvng bónge a lòe. But dvshi nø mvgvm màshvla dang té shvbú ngò we yv́ngshìe. Kàng Yesuí gø shø̀n yà ngà Farisirì but dvshi, Sadukerì but dvshi, Herod but dvshirì svng nàyáshìnøng wa nø shø̀n yà ngà. Lvjø̄m nø angmaq màshvla we nøt laq yàrì svng shvbú ngò nø shø̀n yà ngà we sháshìe. Dvzv́r Poloí gø mvgvm we svng tvnuò nø shø̀n yà ngà we nøngmaqí cíng sháìe. Galatirì svng nø Moshi dvrá taq vbá we rvmøl vtóng màcv́n mvdaq a lòkà svng tayv́ng kèní dvrá anglí bàn svng bvt dvtv̀ngv́m bǿà. Yalòng rvtnø Kristu nvng vrúm dǿngni vcā rá mì. Angmaq nø vzv̀ng dvgvp dø tiqdvchá màshøqshaq vsvng mvrà rvt mvtv́nkà vrì svng íá mì. Gvray mv́rdv̀ng màshànshér rá mì. Yalòng nø butcì tiqhvncèí zidòng póngkup but dvzá rò padø èyømshà a lò we íe. Ìcécì taq namaq nøt nø kashø̀ngshang mèínøng we svng kàngpè vdòng taq ngà lǿmshø̀nge. Iwe namaq svng nøt vjángshì dèzv́rnøng we kagǿ ínìgø kàngélv́m lòng nø angíni vhǿmrà longe. Iwe nv̀m vchvng rìé, ngàí akvt nø rvmøl vtóng cv̀nlv́m la dvshvngò pà ínìnø dvshá dvki vrèlv́m nø ngàí pàwá vhǿmònøng ma. Wedø íni wurgáng tø̀ng rvt nøt vtøprà gø màvl ni we íe. Galati vsvngrì kaq dvzv́r Poloí shvngø nò we chutchv́ng mòngkà dvbùshv̀ngkà kèní rv́lshì dø angmaq svng yùm bǿà rì nø Gvray Gvsvngí kàngé we vhǿm lú ngòe wa nø shø̀ nòe. Vrá zv̀n dvtut nø mvdøng mvman svng rìí dvzv́r Polo svng naá mò we kaq vl yà. Dvzv́r Poloí rvmøl vtóng cv̀nlv́m mvshǿl kàyv́ng gø màdvshvng yà ngò. Àng svng wedø naá mò we vsvng vl má màshá. Timoti svng rvmøl yà ngà we nø v̄le. Yerusalem yv́ng àng tuq ráì kvt dvshv̀n dvshǿrshìlv́m vtóng rì cv̀n yà ngà we gø v̄le. Iwe yalòng nø dvzv́r Poloí mvdø̀ng wàlv́m dvda mò lòng nø mø̀í yv̀ng. Àngí yadø wò we bv̀nlì rì svng vsvngí yv́ng mvtv̀m møm we màvllv́m rvtnø angmaq Yuda vtóng rì, Yuda vsvngrì mv́rdv̀ng taq tà nò we nø vl yà ngì. Polo svng Yuda vsvngí vrìò nø ngv̀nshà wáshì we nø Moshi dvrá svng lànglv́m shvngø nò we nvng dvrá vtóng mvcv̀n we vsvngrì nvng tiqdø vcv̀n nø shànshér tø̀ngnø vdòng svng wv́ngzàrì dvgù ngòe wa nø dvda mò rvtnø dvzv́r Polo svng tiplá yà ngà. Vrá nø Yuda vsvngrì nø wurgáng tø̀ng kèní angmaq nøt vtøprà íá mì wa nø gø dvzv́r Poloí shø̀ nòe. Dvzv́r Poloí dvsha ngò we wurgáng tø̀ng mòngkà nø angmaq nøt vtøplv́m mvshǿl, angmaq nøt zaqlv́m mvshǿl lè íá mì. Parvt wa nìnø Kristu daq lòng dang angmaqí vlǿ mò we nø wedø mø̀í. Àng nø nií yv́ngshì dø koqkv́m wamà taq tuq daqe. Tuq daq kvt nøngmaq svng nø Roma wur kèní gø èchv́ng daqìe wa nø angmaqí nø wedø dvdvm yà ngà. Iwe jø̀ngjǿng Kristu tuq daqì kvt nø vsvngí nǿmshìlv́m dvgùng màvl we nìnà kung vdòng taq gv̀l daqà. Dvgùng màvl we mvrìng wamà taq gv̀l daqà. Vsvngí nǿmshìlv́m dvrà dvdu nò we wurgáng taq àng svng vtaq bǿà, shvt bǿà kvt yapè nø Kristu íe. Àng svng kv́m rae vlúng ngà kvt nø angmaqí welòng svng màto bǿà. Nøngmaqí lǿ mì we Kristu nø wedø mø̀í wa nø dvzv́r Poloí chutchv́ng tvrà shø̀ nò we mòngkà svng angmaq nø tá mvnishìlv́m, angmaq nø nøt zaqlv́m, dvzv́r Polo svng vtùlv́m tiqpv̀n lè angmaq nø pvwá mì. Yalòng nø angmaq dvpvt vtøp rà íá mì. Iwe mvshǿl yalòng svng dvzv́r Poloí shǿn mvna rò yadang mvme Galati rì svng gø pø̀nà dvng bǿà. Wervt akvt kèní nø angmaq nøt vtøp dø vtøplv́m mø̀í dvshàshà lè dvbùshv̀ngkà. Iwe angmaq svng dvshvng dvng bǿà. Iwe wurgang tø̀ng mòngkà svng vtōshì nø nøt lø̀mlø̀m, nøt lø̀mlv́m vdv̀mø, dvchip tóng lòng cv̀nlv́m té ringe, té nøt lø̀me wa kvt nø wedø warì nø laq dvdù wedv́ngte kà mvta gǿ nø petdvt gø laq rvmølshì vl yà ngà. Yalòng nø dvzv́r Polo vtv́ngshaq angmaq svng shvmàn bǿà we vsvngrì kaq svng dvzv́r Polo dvrø we mvwv́mshì we kà í yà ngì. Tiqcé shø̀mciq, nvmchvng rìé, namaq svng nø pèjøng wáshìlv́m rvt vgōshaq énønge. Iwe namaqò, pèjøng vkv́ng yalòng svng nø góngsha map nøt ní øpmà dvzv́rshìshaq lè nø shóngnøt kèní tasv̀ng taq lè dèzømkénøng. Yv́ng vnvmchvng rìé namaq svng nø pèjøng vkv́ng yalúnlv́m vgōshaq énønge wae. Yakà nø pungwà tuq tiqci taq gø jvkvt shø̀n bǿà. Nøngmaq svng nø dvráí vshuq zv́ngøm we taq waqv̀lv́m mø̀í wedòng kèní cháng nø shvlànglv́m gvray gvcvtshaq íe. Gvray angcè jǿngkvp vsvng tiq gǿ vpiqlv́m dvrá nø koqlu padø mv̀ngí daqì. Dvráí shø̀ng dvtú dangí vshuq mø̀í we pèjøng vsvng tiq gǿílv́m gvray gvcvt bǿà we yalòng svng hǿ nò nø angmaq svng li nò we íe. Pèjøng vkv́ng ya yalòng svng nø góngsha dang cv̀nlv́m tvrà í mèdèzv́rnøngni wae. Pèjøng vkv́ng ya màshvmvngshìlv́m dvshat we íe. Pèjøng vkv́ng ya mv́nglv́m nø Kristuí tuqchv́ng bǿì we jejú svng màkv́mshaq vdè shagóng dvzaqshì yv́ng kèní døngman we dvdut lúnlv́m dvda mvlò ngí gø mv́ngshàòe. Vrá dèò góngsha mapnøt mvlánøt tvrà svng yishì lòng rvtnø gø pèjøng vkv́ng ya mv́ngshàòe. Shóngnøt ní tasv̀ng taq le nàdà zø̀mkénøng gvrayí nøngmaq svng dvrá kèní shèlàng bǿshà we nø shóngnøt bv̀nlì wa nø tasv̀ng taq le dvbangkélv́m rvt íe wae. Dvrá taq nø shvdún zìdvng tiqlòng vdòng taq bv̀nlì wàòe. Shóngnøt bv̀nlì taq nø shvdún zìdvng tiqlòng màvl mvrà póng ràng wa mò nø shvla we angshí nvng mòngzø̀l lòng luqpøng dvzv́r lú ngò we íe wa nø angmaq svng shóngnøt tvrà cv̀nlv́m dvká mò we kà íe. Dèyaq gø yvyv́ng lànglv́m íe. Shvngbe svng pà mvràe.